Gasa ai lăm ren pla bang, člăng čơng tram bên mâo oanh kơi lan kơi lan, lăng kơi sem gru bơs. Mông anai bơni kơ ƀing păng mĕt wa, ană tring, yua dah lu ayŏng adơi, mĕt wa khŏm tuôn, ană mon pla pla tơña tuah. Kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi Yuan lĕ, kơ ñu tui ngă. Ñu tui hĭ djru ƀing kơnăp tap. Leh dơ̆ng ñu tui hĭ čuă ngui, leh dlăng tuah sem ƀing tơlơi đuaĭ kơdŏp čar arăng. Yua anŭn tơlơi anai kơ mĕt wa, tơlơi anai kâo ƀuh, tơlơi thâo. Kơ hơdră mơneč Yuan, ƀing păng bruă ñu ngă. Ƀu djơ̆ ñu ngă kơ đôč đač ôh. Ƀing păng bruă ñu hmâo Yuan pia mục đích, quyền lợi kơ ñu pô kơ mơ̆ ñu ngă. Dah ñu nao ngă wah kan, hlâo ñu wah kan hiư̆m pă, ñu blơi hơdrăng ñu tŏ hơdrăng. Yuan iâu anŭn thả con tép bắt con tôm ih thâo laih. Yua dah hơdip lŏn ala anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru đôč đač, kiăng ngă đôč đač. Ih thâo mơ̆ ră anai Yuan. Pă anih ñu nao, pă anih ñu dŏ, ñu khŏm hmâo tơlơi gum gôp. Khŏm hmâo tơpul. Yuan anŭn ñu tui ngă. Pơ ană Jrai pơ ta thâo mơ̆, pă ta nao pă ta dŏ. Ta ƀu kiăng ngă tơpul ôh. Kiăng pơkah phung đôč, kiăng dŏ đôč hmâo gŏp. Samơ̆ lĕ kiăng tơpul hmâo gŏp, ană tring ah, ƀu hmâo ôh. Yua hơget lĕ kâo kiăng laĭ tui anŭn lĕ. Yua dah kâo ƀuh kơ găn lŏm ta laih. Kâo ƀuh kâo sem dlăng. Tŏ mơ̆ng kâo sem dlăng, tŏ mơ̆ng kâo găn thŭn 21 kâo thâo krăn kơ bruă dêh čar ayŏng adơi ah. Kâo ƀuh. Yuan, ih thâo. Ñu ƀu hmâo tơlơi dưi dơ̆ng tah. Ñu pơsua khua tang kăm gŏp tơ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu nao, ñu khŏm hmâo văn phòng ñu hlâo. Anŭn ñu iâu mơthưl tơpul gŏp. Gum gôp prăk. Ih thâo ñu djru, ƀu djơ̆ ñu djru sa mơnuih tị nạn ôh, ñu sĭ tôh brơi, ih thâo yơh. Ñu djru wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam mơ̆n. Ñu djru ƀing cộng sản ñu nao djru mơ̆n. Yua hơget ñu ngă tơlơi anŭn kơ ñu mă pran jua ƀôn sang. Pô pơhiăp ñu Yuan ñu pia, pô pơhiăp Yuan ñu ƀu ơi ôh. Đồng tiền đi trước ñu lĕ, yŏng đồng tiền khôn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn anai ta ƀu thâo ƀuh mơneč ôh hơget lĕ anai. Ta ƀu lăng ôh hơdră kơ arăng mă bruă. Ta thâo pơhil, thâo pơkah, thâo pơneč, thâo pơñik truă đôč. Anŭn kâo pap ñĕ ah, ayŏng adơi ah, ƀing tơlơi ƀing hmư̆ lĕ ƀu huĭ ƀu găl tơlơi kâo pơhiăp anai kâo ƀuh sĭt tơ anŭn. Yua hơget Yuan ñu tui ngă, Yuan lĕ ñu hmâo công ty ñu hlâo laih. Ñu hmâo gŏp ñu tơpul ñu. Ta Jrai pơ ta dŏ hiư̆m pă, dua čô, tlâo čô, pă čô, ta pơkah mơ̆ng ta pô. Anŭn tơlơi anai brơi hrăm kơ ta pô. Tui ngă bruă. Anŭn Dega News anai hmâo mơ̆ lu arăng ruai ruai, arăng laĭ hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuah tơlơi soh arăng, lui jao Ơi Adai. Anŭn tơlơi pô pơhiăp anŭn hiư̆m pă lĕ. Ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai đôč, bah đôč ñu lĕ đaŏ Ơi Adai mĕt wa. Kơnơ̆ng ñu thâo ñik, thâo kah phung đôč. Bruă mơi pơdah anai lĕ, ƀing păng bruă. Mơi pơdah ƀuah, mơi lĕ, lĕ kiăng ta thâo pơkra. Kiăng pran jua ta thâo plih, kiăng ta thâo dlăng kơ arăng hiư̆m pă arăng krŭ arăng ta hiư̆m pă. Lu ayŏng adơi ta. Pơ arăng đuaĭ pơ Thái mơ̆n. Pơ arăng thâo hmâo bruă mă, pơ ta hiư̆m pă hmâo bruă mă. Arăng truh pơ Mi mơ̆n, Yuan truh pơ Mi mơ̆n. Yuan hiư̆m pă lĕ ñu tui ƀut kŏ ñu lĕ. Pơ ta hiư̆m pă ta ƀu tui ƀut kŏ ta lĕ. Ƀơi anai ta kơsem glaĭ, ană tring ah. Yuan anŭn ta ƀuh mơnuih ƀơi lŏn anai lĕ thâo mơnuih riêng kơ ană Jrai ta. Ană Jrai ta rĕ kơ ta pô, leh dơ̆ng Yuan ta ƀu yap ôh, Yuan mơnuih tui mơkăn laih. Anŭn ta kơsem dlăng. Tơlơi krŭ. Ră anai hă Yuan ñu ƀu ơi ôh kơ tơlơi prăk. Tui hrơi tơm brơi kâo ƀuh gŏp ta kâo hmâo nao lăm mơ̆n. Ƀing gŏp ta nao, nao mă brơi kơ arăng pha. Djru ƀing mơnuih tị nạn. Ñu rơkâo prăk ƀing mơ̆ng rơngiao tơ mơ̆n. Ñu iâu pô pơhiăp Yuan ñu iâu gây quỹ. Anŭn ƀă, ñu iâu gây quỹ anŭn lĕ hiư̆m pă, gây quỹ djru prăk ƀing tơnap tap, lĕ gum gôp đa lĕ 1 đô, đa 5 đô, đa 6 đô, đa lĕ quỹ sang anŏ kơ đa ñu pơyơr ƀing ƀun ƀin tơnap tap yơh ñu lĕ. Ñu iâu kiăng mă tơlơi mơyŭn tơ ñu. Yuan. Leh dơ̆ng ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh. Pơ arăng ta ƀuh tơlơi anŭn, anŭn tŏ mơ̆ng dŏ pơ Thái anŭn, anŭn ka ƀuh ôh ayŏng adơi ta. Ană Jrai ƀe ta kơ̆t. Anŭn lu arăng tơña ta, hiư̆m pă ană Jrai ƀe ta mơ̆ng plơi Việt Nam tơña mơ̆. Dŏng Yuan đôč anŭn pha brơi. Pơ ană Jrai lĕ, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ mơ̆ng đưm, mơ̆ng đưm krŭ mơ̆ng thun 21, thun hlâo dih. Yua kơ̆t ñu ƀu thâo ngă. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ngă ôh ană tring ƀôn sang, ñu thâo ñu ngă. Samơ̆ kơƀah tơlơi gum gôp, kơƀah tơlơi luă gŭ, dăng tơ ñu. Kơnơ̆ng ñu ngă kơtŏng pơwang prăk pơñik dăng ta pô đĭč mơ̆. Ih lă thâo mơ̆ rơnŭk wĕm thom hlâo anŭn. Rai yua kơ̆t, rai yua kơ prăk mơ̆. Prăk anŭn ƀu nao tuh ôh phŭn. Hmâo prăk ih nao tuh, hmâo prăk, prăk kơtŏng ñu nao tuh, liăn pơkŏn ñu tuh, ih thâo liăn ƀai ñu tuh. Ñu tuh pơ Kôr dih prăk. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ta dŏ pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Tơlơi anai ƀu djơ̆ kâo ƀuah ôh, kâo ruă ruih hăng tơlơi găl, tơlơi ƀuh. Pơ tuh pơ Kôr arăng đing, hiư̆m pă lĕ. Pơ ta rơkâo kơ tơlơi rơngai. Lŏn tơpơngư ta pô yơh, pơ anŭn tuh prăk pơ Kôr, ngă sang jơnum pơ Kôr. Lĕ lŏn tơngia kông san lĕ, yua arăng ƀu brơi ôh, ngă sang jơnum pơ čar anih lŏn čar tơpơngư ta tih. Ƀơi Kôr anŭn ană Jrai ta mơ̆n. Ngă sang jơnum pơ Kôr anŭn. Thâo lĕ lŏn, lŏn pơ Kôr ană Jrai ta mơ̆. Samơ̆ ană Jrai ta kơ thuộc kơ vùng Campuchia. Mĕt wa. Ta ƀu djơ̆ nao rơkâo lŏn Campuchia ta anŭn ôh. Ta rơkâo lŏn tơpơngư ta pô yơh kiăng Yuan hă anai Yuan dŏ git gai. Yuan ƀu nao wĕ ôh pơ lŏn Kôr. Yuan wĕ lŏn tơpơngư ta anai Yuan ƀơ̆ng hă anai. Brơi ta pơmĭn pơñen kơ lĕ tơlơi anŭn. Anŭn mă mơ̆ ñu tuh prăk anai yơh ƀu yơh. Hă anai pơƀơ̆ng ngăn kăp ñu nao prăk khua ta wĕm thom kơ kơsŏ hlâo hiư̆m pă. Pơƀơ̆ng ngăn prăk ta ñu rŭng mơ̆ng anŭn pơtlah đuaĭ phara phara. Ta tơƀuh ôh liăn anŭn. Yua anŭn kơ abih bang bruă ta dŏ sem, ta dŏ lăng. Hiư̆m pă lĕ. Jrai ta hmâo ih tơlơi khăp. Jrai ta hmâo yơh, ta kiăng. Samơ̆ tơlơi gum gôp, tơlơi hrăm ta ka tui duah lu. Ƀing tơm rơgơi, mĕt wa khua mơtuan ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk anai Yuan pơdjai djai leh. Ră anai dŏ kơ lĕ hă anai hiư̆m pă, ƀing Cộng sản tai nao leh. Nao pơ Mi, pơđĭ pơ Mi mơ̆. Rĕ pơthai, pơkah phung pơthai mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Dŏ pơ Yuan klin tih dŏ, dŏ ngă asâo Yuan dŏ mơ̆. Anŭn ta lĕ tơ ñu anŭn lĕ jing Cộng sản tai nao leh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn kâo ruai nao pap ñe kơ abih bang ayŏng adơi ta đah mơ̆ng ƀu găl ôh. Kơ tơlơi yơh tơlơi kơ mĕt wa, ană tring ta ƀôn sang ta hlơi ngă, ƀu hmâo mrŏ msĕ anŭn. Hă anai pơ Mi, hă anai anŭn ƀu hmâo lu kơnơ̆ng ƀiă đôč. Năng ai ñu 1000, năng ai ñu dŏ 500, dŏ 400 thơ. Dŏ kiăng, kiăng hmăng kơ bruă kơđi čar. Ƀiă kơ mlei 400 lu đơ mơ̆n. Ƀiă đôč ană tring ah. Kơnơ̆ng ñu thâo pơčŭt đôč yơh. Kơnơ̆ng thâo pơkah pô lĕ dih ƀu djơ̆, pô dih lĕ dih djơ̆, pô dih djơ̆. Kơnơ̆ng tơm anŭn yơh. Pơ ta, anŭn ayŏng adơi ta tơña hơbĭn bruă ta kiăng ană mĕt wa. Pơ Mi ta lu pơkah gơ̆p ñu, pơthai lu tơpul mơ̆ hiư̆m pă. Anŭn kơ mơi kơlĕ kơlĕ. Bruă kiăng. Ƀu djơ̆ ñu pơkah bruă đôč, ñu ƀu kiăng bruă. Ñu kiăng mơ̆. Samơ̆ kiăng hiư̆m pă. Kiăng hăng tơlơi keh găl. Yua rơnŭk anai lĕ arăng dŏ mă bruă. Anŭn anai tơlơi kiăng anŭn lĕ ƀu djơ̆ arăng ruah. Pô mă bruă pơ Mi lu mơnuih anŭn ôh. Djru bruă kơ ană ƀôn sang. Arăng lăng pô ƀai thâo khăp. Pô ƀai ngă bruă djơ̆, pô ƀai thâo ôn tu, pô anŭn gơ̆, ană plơi pla ta ruah. Ƀu djơ̆ pơ Mi ôh ruah khua mĕt wa. Anŭn anŭn brơi ih thâo pơñen klă. Khă dah ñu dŏ pơ Mi dêh rơgơi ta mơ̆. Tui mơi dŏ pơthai rơgơi ta mơ̆. Pơ ană ƀôn sang mơi ƀu thâo ôh tơlơi hơdip ană ƀôn sang hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ƀu thâo krăn ôh anăn ta hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ñu ruah mơ̆ ta ngă khua. Hmâo ôh lah. Ană ƀôn sang ñu ruah ih, ñu thâo ih, ñu ƀuh ih. Ih dŏ pơ Mi ih hrăm bằng cấp tơ kơ. Quốc tế tơ kơ. Samơ̆ ană ƀôn sang ƀu thâo krăn ôh anăn ih. Lĕ, ih ană ƀôn sang ñu ruah mơ̆, ƀôn sang ƀu ruah ôh. Khua lĕ khua ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ khua kơ ta pô ôh. Đaŏ kar kaĭ mơ̆. Ih ngă mục sư anai, ih hmâo mŭk phung, lăk a ƀing, ană triu jơnum kah, ih thâo ngă mục sư. Ih mŭk mục sư, mục sư ih krư̆ măng, anai ha čô ih đôč anai mục sư hăng lĕ ih čơp hiăp. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ kâo hmâo ayŏng adơi ta met wa, ană mơnuih mơ̆ng anih čar, čar Việt Nam hmâo tơña rai tơlơi arăng gum gôp anŭn. Hiư̆m pă Yuan ñu dưi ngă, hiư̆m pă Jrai ta ƀu dưi ngă. Ƀu djơ̆ Jrai ta ƀu dưi ngă, dưi ngă Jrai ta. Yua ñu kơƀah tơlơi gum gôp. Ană tring ah. Kơƀah tơlơi luă gŭ. Ƀu djơ̆ ană Jrai rơbê ta kơƀah ôh, tơlơi Jrai rơbê ta lu tơlơi prăk lah. Yuan mă bruă ta mă bruă mơ̆n. Ƀu djơ̆ kơƀah prăk ôh. Yuan hrơi 100 đô, Jrai ta 100 đô mơ̆n. Yua hơget lĕ Yuan ñu dưi. Hmâo tơpul ta ñu. Ta anŭn kơƀah sa anŭn tơ čơ. Tơpul ană Jrai rơbê ta hơnai anŭn thâo mơ̆n. Tơpul ană Jrai rơbê ta. Pơƀut anai ƀơi sang jơnum anai yơh. Hmâo prăk blơi tui sang jơnum, hmâo prăk blơi tui kơ lŏn Mi, ih ƀuh yơh. Ñu tơƀuh kơ tơlơi ană ƀiă ñu. Yua ñu kơƀah tơlơi tui duah sem. Tŭ tơlơi Mi kơ. Duah tơlơi phiăn Mi ñu tơƀuh. Ƀiă mơnuih thâo. Ta čar Mi tơ ƀiă mơnuih mơ̆. Samơ̆ ƀing ƀiă mơnuih kơ yua lĕ lăng ƀing tơpul ƀu arăng ƀuh hmư̆ kơ ôh. Đa lĕ kơ mơtuan lĕ đa. Đa lĕ kơ ƀu thâo phô lĕ đa. Ƀuh yơh, đa lĕ kơ gah Yuan lĕ đa. Tui anŭn yơh pơñih kơ ta kơ. Anŭn mơ̆ pơtô anai mơ̆ tơlơi rơngot lu mơ̆ met wa. Yua anai tơlơi, tơlơi tum klŭp kơ anai met wa ta anŭn tui kâo rơmư̆ rơyong tơi ta mơ̆, tơ anih čar tač ngao tih tơgơ̆ ruai. Mơ̆ng iâu gum gôp kiăng djru ƀing kơnap tap. Pă Kampuchia ƀôdah tŭ pơthai. Tơlơi djai brŭ ƀôdah tơlơi rơmăn pa. Tơlơi prăk kăk anai tih anŭn. Ƀu hmâo pô lĕ gum gôp ƀiă mơnuih đôč. Sem hiư̆m pă, hmư̆ lĕ gum gôp mơnuih djai tăm tañ tăm yơh. Đa 50 prăk đa. Đa 100 prăk ih lah, gum gôp prăk tơlơi djai. Kâo lĕ ñu mơñum anŭn. Anŭn ha čô lĕ dong, anai met ah ñu lĕ. Ih thâo mơ̆ ñu gum gôp prăk djai, ñu lĕ hlâo tơi ñu djai, ñu gum gôp prăk anŭn kah tơdơi arăng gôp kơ lĕ ñu. Anŭn ƀu hmâo pha ria ôh ră anai. Ta djă ia anŭn tuh ia kơ yua djai gơ̆. Yua hơdip ta ƀu kiăng tuh ôh. Anŭn met wa. Ană mơnuih ană rơta ră anai. Mơ̆ng ră iâu mơthưr kiăng gum gôp djru kơ ană ƀôn sang kơnap tap ƀu djru. Mơ̆ng ră iâu mơthưr djru ĕ, pô anai djai lah pô tih djai anŭn tơñăp anŭn djru prăk. Yua dah tơlơi anŭn ñu thâo hlâo tơi ñu djai mơ̆n. Pô ih djai anŭn prăk ih djru arăng djru ih thâo dơ̆ng mơ̆n. Ƀơi anŭn yơh ta ƀuh tơlơi kơƀah anai met wa ană tring. Anŭn Yuan anai ñu mă bruă mơ̆ tơ anŭn ôh. Tơlơi djai lĕ ñu ƀu hmâo nao gum gôp ôh. Mơ̆ng tơlơi gum gôp tơlơi hơdip ñu nao yơh Yuan. Ƀơi anŭn ta kơƀah tơlơi thua tơlơi Yuan. Yuan ñu ƀiă tơ pă ñu nao pă ñu dŏ dua tlâo čô ñu gum gôp. Pơ ta 1000 čô anŭn gum gôp sa tơpul kăn hmâo lĕ. Pơƀut anai sang jơnum yơh. Čô lĕ tui ĕp tơlơi đaŏ lah, čô đe ĕp tơlơi đaŏ. Kơnư̆, kơnư̆ tơlơi đaŏ yơh. Pơ lŏn čar ƀu tui duah ôh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa ah, hlâo abih mơ̆ng leh Dega News anai lĕ kiăng pơtă hăng tơlơi yơr tơlơi. Ră ruai kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang tui duah tui tơña anŭn kâo lĕ glaĭ tơ anŭn. Brơi tơ ih thâo ƀuh klă. Leh dơ̆ng abih bang bruă ta hơdip hăng Yuan ta hrăm tơlơi Yuan ta ƀuh tơlơi Yuan hơdră ñu. Ta hơdip čar Mi ta hrăm tơlơi Mi hơdră hiư̆m pă ta mă bruă. Anŭn tơlơi hrăm bit. Tơlơi kâo pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀuah, ƀu djơ̆ hil, ƀu djơ̆ mưč ôh. Brơi ta ƀuh phiăn thâo pơklă kơ tơlơi anai. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.